Omundu, mo yakurwa, otjiwaṋa otjisuverwa, me hirahiya otjiṋa ndi hiva otjozongwari kehandja nozonganga za kurura omatjeva. Nambano, mupuratene, tumbuka nguno, mo yakurwa pomurari wetu wOrukoze mbwi, pu tu ku yetera ouhungi, oukongomokise, ouhonge, oututumune, wina oupamenene womuinyo. Ndino mo kaenda puna ami omundu omukwendata womundu, Mitiri ya rire ohonge mOmbuu wOmurambo, Kaserandu. Ambi ri puna omundu omukwendjandje, oohokuru Karoreka mopuya mbandwa, oonaa amazuko wozongoro za tjamba oviyarera, oohiya mbari ongombe ya mbari ombora vindjendje. Onongo yozonongo, omuhonge omupiuke, nu wa pendukirwa eraka nombazu yetu kutja vi ha koka ko, omitiri za kwaterwe oviwa ndjai. Indjo nguno mitiri, ndjai u tu honge ohunga novikaṋena vyonḓera ndji orukoze, omundu ku mo kerihongera ovingi momuinyo. Orukoze onḓera omanise omundu ku wa sokurihongera ehongwa. Ru novikaṋena oviwa ku wa sokurihongera ehongwa enamuinyo. Otjikaṋena otjitenga, orukoze ru tuka oruni, karu tuka pamwe nozondjandja, karu tuka pamwe nozongwari, karu tuka pamwe nomatwangoma. O hupu pamwe novandu mbe he ri wondondo yoye, mbu mu hi na ehungi rimwe, nondando imwe, nonḓero imwe. Mave ku nyono, mave ku handere pehi. O hupire motjimbumba otjivi. Otjikaṋena otjitjavari, orukoze ru muna nawa, ape ru muna ozokilo 5 nao. Okutja momuinyo, ove na ami tu sokumuna kokure moruyaveze, atu tjiwa kutja oruyaveze rwetu maru kasana pi. Orondu oruyaveze rwetu ru ri momake wetu oveni. Nu wina orukoze otjipuka tji tji hungama, onḓera ndji hungama nondando yayo. Kape na ko na tja kutja pe novipukupuku mbi ṱa pi pokati, ru hungama nondando ndji twa tye okutona. Okutja ove na ami, tji twa tye okutona ondando kaaṋi momuinyo, atu puratene komatokero womuinyo noviputo mbi matu munu mondjira. Orukoze karu ri omitundu. Okutja ove na ami atu hupisire omuinyo wetu poo ominyo vyetu koviṋa vyorukapitaveze. Ombura ndji wa pasa ondondo yorive, ombura ndji mwa tumbire ozongombe porive, onganda yetu ya ri yo onganda orukisa ovanatje, oyo ya ri yo, o rekareka koutumbe woruveze ndwa kapita, kau na kukuvatera. Pendje na indu tji wa tjisa nga ku ndinondi, tji wa uta kutja twa ri eṱe, okutja nai ka ove ko nu, opuwo u uta omuinyo warwe omupe kutja u rire ove. Orukoze rwa suvera ovipukupuku, karu tira ovipukupuku. Okutja otji ru tjaterwa, ru tuka nganda ru tuurunga ovipukupuku mbi. Okutja ove na ami, tji twa utu okuhungama omatokero momuinyo, tu sokurira ovandu mbu matu utu okutjaterwa, orondu omundu ko kura u hi na kutokwa, omundu u kura tji ma tokwa. Otjikaṋena otjitjatano, orukoze ru honga ovanatje varwo ehupo. Aru haṋa otjiruwo, ounatje mbwo au wire pehi, au kakondja ku mau kakondja ngo. Okutja u pite motjituwo tjokusuva, o comfort zone nu. Nambano ove na ami, atu hupu motjituwo tjokusuva hi, atu vyarere mo, atu tura, atu yambarara, atu ha rora oviṋa ovipe momuinyo. Nu wina, atu hupisa ovandu vetu, okutja ve utu okukara motjikoyo hi, ngatu ve honge kutja ve rihonge ehupo momuinyo, ve kure, ve karire ovandu momuinyo. Orondu tji wa ṱizire popezu, kave na kuhupa, ve honga ehupo, ve karire oviṋa momuinyo. Mena rokutja ovandu mbo tji wa utu okutja vi, opuwo oove ngu ungura, nambano ovandu ve rya kove avehe mbo, ko na kuvehonga oviungura, kwa sana, mo sasaneke komuve mbwa hora motjirongo. Noho kamau vaza okuhora, mau twa ko omangura, yanga ovandu indjo posunda nambano omangura yanga ovandu va utu okupukumuna. Tji mau katwa ko kutja u kahore, omangura poo omateta ya pukumunwa. Okutja ove tji u sana ngo, ovandu tji ve hita kove okurya ingo mateta nga, tjaa opuwo omuve auhe tji u zozera, ove wina tji u ha karira ove, ngunda au ungura o ha karira ove, okutja tjandje ovandu va tiye ove mena rokutja ko ve hongere oviungura, orondu ve rara kutja u ungura, nambano ove ngu wa rira omburo, nu tara omburo mamu teka ozonganda azehe nḓa woronganene imbo zotjirongo. Otjikaṋena otjitjahamboumwe, orukoze tji rwa kurupa omainya warwo ye ngundipara, okutja tjarwe ru kurama ondiro. Otjiṋa tji ru tjita, ru pora omainya nga, kokutja ru pwe komainya warwe omape, ru hape omainya warwe omape. Tji maru pora omainya nga, pe kara ouzeu, pe ziza ombinḓu, omainya nga aye ziza ombinḓu, okutja omainya nga tji maye ziza ombinḓu nga nai maye eta omuihamo korukoze ndwi. Okutja momuinyo mape ku hongo kutja vi, tji tu nongaro ndji twa tjinda ombi, ndja uta kutja ya uta okutuverisa, ai uta okutungundiparisa, ovandu ave utu okutunyengwa mena rongaro ndji, oviṋa vyetu avi ha kaenda nawa, ongaro ndji ombi ndji, otjiṋa tji twa sokutjita, matu sokuyesa. Nandarire kutja matu ihamwa, matu sokuyesa. Kutja mai nyono eṱe, kutja mai nyono ovandu kondoroka na eṱe, ngatu rwise ongaro ndji pu pa yenene kutja tu yese. Atu he ri pambara na yo motjira orondu mai tu nyono. Atu he ri pambara na yo motjira orondu mai nyono ovandu varwe. Okutja orukoze ngunda amaru ihamwa omainya nga, karu panḓere po, ru pora omainya nga ngunda ombinḓu amai toto poo amai ziza. Ove na ami tji pe nozongaro nḓu maze yenene okutungundiparisa, ozongaro nḓo ngatu zese nandarire kutja mape toto ombinḓu. Inga onge ri omambo wozonongo nga konḓononwa i ozonongo, na ami e tanaura meraka rOtjiherero kutja ove na ami tu rihonge ehongwa enamuinyo okuza korukoze. Okuhepa uriri. Nambano, tjiwaṋa, ove ndino mo tokwa kutja u tu mune kembo, poo u vanga okusubscribe komurari wetu mbwi, o ha kaere ouhungi, oukongomokise, ouhonge, oututumune, noupamenene womuinyo, kutja ove na ami tu rihongere ko omahongwa omanahepero momuinyo. Orukoze rwa tuka.